Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 7, 2025, tlawngkai ni thum zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu Tidim kan la ding tiah Chin Brotherhood in an sim. Chin mi pakhat tidai ah a pil that. Ralhrang bom thlakmi ah Chin nunau pali telin nunau 71 an thi. Mizoram i raltlan minung 40 in sungdawknak an ngah. India le Pakistan an kap aw thawkin nasa tukin boruak a sosang ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak dingin kan lo sawm. Tidim kan la ding tiah Chin Brotherhood in an sim. Chin ramkulh Tidim khuapi le Tidim peng sung i ralhrang kawngsil pawl um hmun khuannak hmuahhmuah cu Chin Brotherhood in a rei hlan i an lak tum thu le khuapi lak dawknak an fehpi tum thu Interim Chin National Consultative Council, ICNCC, CB cun an sim. Hi thu ah ICNCC, CB hotu ṭuanvo latu Doctor Ken Tuan cun, tu ah hin Chin Brotherhood pawl cun Chin ramkulh thlanglam i Chin ramkulh Matupi, Chin ramkulh Kanpalet, Chin ramkulh Mindat le Chin ramkulh Cindui khuapi pawl tel in Chin ramkulh saklam i Falam khuapi pawl cu ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an la ṭheh zo. Chin dothlengnak sualtu pawl i kan tumtah bikmi le kan sunmang cu Chin ramkulh sungin ralhrang dawihlo thluh dingah le ralhrang cimit thluh ding hi a si. A tanglaimi khuapi le ralhrang kem pawl khal pehzom in kan la vivo ding a si, tiah Chin ram saklam Netabik timi online fundraising an tuahnak ah Doctor Ken Tuan cun a sim. Cun, Netabiknak ah kan ngah hlan lo, ngah tengteng dingin ralhrang um hmun khuanak hmuahhmuah la phah in khuapi lak kan tum. Ziangtik ni, ziangtik caan ah a si ding timi cu ralthu a si ruangah a ṭul tik cu a kan than leh ding a si. A fiang zetmi cu kan ngah hlan lo, ngah tengteng dingin kan la ding. Khuapi kan lak theinak dingah duhdawttu mipi pawl khal tuihsun ni vek thotho in tha in pe hrih hram uh. Tu ah hin Chin Brotherhood pawl cun ramkulh pathum rori ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an la thei zo i Tidim khuapi khal ralhrang kawngsil kut sungin kan ngah hlan lo kan la ding timi zuamnak thawn kan do peh ding ruangah mipi pawl khal dunglam ihsin nan ti thei deuh kibawmhnak in pe dingah kan lo forhfial duh ngaingai a si. Kannih cun kaa lawng si loin hnaṭuannak thawn kan ti langter zo. Hmailam caan khalah kan ti lang vivo bet ding. Kan ṭuan dingmi tampi a um lai. Khat le khat thu kan tiam aw. Hna khal kan ṭuan tlang. Kan ṭuan peh vivo lai ding. Chin Brotherhood cun a controlmi ram sungah pengtlang, tualsung, mipi uk hruaiawknak pawl thawn thuṭhennak, harhdamnak, fimzirnak pawl tlunah mipi rian hnaṭuan pawl ti thei tawk i a ṭuan rero thu an sim. Cuih tlunah Chin Brotherhood pawl hin Chin ram hmailam caan hrang, Chin mipi zalennak, tluktlangnak, diknak le mahten ukawknak, lairel theinak aamahkhan a ummi ukawknak, thuṭhennak, dan tuah dan ding pawl tiang um dingin kan zuam vivo ding a si, tiah ICNCC, CB hotu ṭuanvo latu Doctor Ken Tuan in a sim. Kaa lawng si lo tuahnak i langtertu Chin Brotherhood timi pawl kompi sung i um hnaṭuanpi ṭangkhawm pawl ta cu Chin National Organization, CNO, CNDF, Zomi Federal Union, ZFU, Chin National Council, CNC Mindat, Mara Territorial Council, MTC, Chin Defence Force, Kanpalet, CDF Kanpalet le Chin Defence Force Matupi, Brigade pakhat pawl thawn a liamcia 2023, December ni 30 sun i an rak dinmi pawl kompi cang a si. Tufang Chin ramkulh ah Chin National Front, CNF, hohanak i Chin mipi ralkap pawl thawn an dinmi Chinland Council le Interim Chin National Consultative Council, ICNCC, hnuai i Chin Brotherhood, CB, tiin pawl kom pahnih a um i ramkulh hmun tinkim ah ralhrang dohnak an fehpi. Chin mi pakhat tidai ah a pil that. Chin ramkulh thlanglam Matupi khuapi, Lemiu Chawng tiva hmunram um tualsung mino minung pakhat cu vansiat thlak zet in May ni 6, 2025, sun hnu nai 1 le minit 30 hrawngah tidai sungah a pil that, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun May ni 7 zinglam ah an sim. Thil thlen dan diktak a theitu tualsung mi pakhat cun vansiat thlak zet in tidai sung i pil thattu hi Matupi khuapi Lawngban veng sung i um Pa Bal Dung le Nu Cang Tuite fapa Salai Thui Nain kum 18 mi a si i suahpi unau pali lakah upa bik a si. Tidai sungih a pilthat dan thu thawn pehpar aw in, kannih pawl cu biakinn hrangah, lungto pawl cu mawtaw sungah kan san rero lai. Cutin lungto kan san ṭheh hnuah, khuasungah cun mawtaw thawn lungto cu an hon phur. Mawtaw a rong kir sal a si ahcun, vutnel ṭin sal ding kan si ruangah, vutnel ṭin dingin vakua ihsin kan rak hngah. Mawtaw kan hngah sungah cun, tidai sungah kan lek ih, tidai kan bual rero hai. Anih hi tidai thuknak lam ih tidai a hei leuh ruangah, tu vekin vansiat thlak zet ih nunnak liamtu a si. Tidai sungih a pil cuahco lai ah, kan lak ihsin tidai ṭha te ih leuh thiamtu kan um lo. Cutin vakua ah nga hawl rerotu kan hmu ih, a rang lam in bawmhnak kan dil cih. Cutin anih cun zamrang zetin a run suak nain, a nunnak cu kan run suak man lo. Vansiat thlak zetin tidai sungih pilthattu, Thui Nain hi, a nauhak laite ihsin, Yangon khuapi ih, nu le pa nei lo tlawng inn pakhat ah, fimzir rero phah in, Matupi khuapi a hong tlun hnu thlakhat hrawngah, tu vekin vansiat thlak zet ih tidai sungih a pilthatmi a si, tiah thil thlen dan diktak a theitu tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang bawmthlakmi ah Chin nunau pali telin nunau 71 an thi. Thuneihnak latu ralhrang council pawl in dan buarternak thawn ralkahnak vanzam thawn bawm an thlakmi ah a liamcia April thlakhat sung lawngah Myanmar ram hmun tinkim ih um mawhnak nei lo tualsung nunau minung 71 an thi ih, cumi sungah Chin ramkulh sung ih um nunau minung pali khal an tel, tiah Burmese Women's Union, BWU, cun May ni 7 zing lamah thusuahnak an tuah. Burmese Women's Union, BWU, pawl ih hminsinnak an tuahmi vek a si le ralhrang council pawl in ralkahnak vanzam thawn bawm an thlakmi ah Sagaing ramṭhen sungah nunau minung 30, Mandalay ramṭhen sungah nunau minung 14, Bago ramṭhen sungah nunau minung panga an si ih, April thla sung ralhrang council pawl ih raldonak vanzam thawn bawm an thlakmi ah Sagaing ramṭhen sungah nunau nunnak liamtu an tam bik. A liamcia April thla khat sung ralhrang council pawl in dan buarternak thawn raldonak vanzam thawn bawm an thlakmi ah nunnak liamtu tualsung nunau minung 71 sungah nunau minung 13 pawl hi kum 18 hnuai lam an si. Cuvekin ralhrang council pawl ih bawm puah ngahnak ruang ih hriamhma ngahtu tualsung nunau minung 50 hrawng an um ih, cu pawl tla cu raldonak vanzam thawn bawm thlaknak ruang ih hriamhma ngahtu nunau minung 40, duhtawk ih ralthuampi kahnak ruang ih hriamhma ngahtu tualsung nunau minung panga le ralhrang pawl ih kamtami palpuah bawm pal ngahnak ruangah nunau minung panga pawl cun hriamhma an ngah. Chin ramkulh Tidim peng Saizang khua khalah a liamcia April ni 9 zan lamah khan ralhrang council pawl cun ti hrim zet in raldonak vanzam thawn bawm an thlakmi ah mawhnak nei lo nunau tel in innsang khat ih minung paruk an rak thi. Cuvekin Chin ramkulh Mindat peng Kanpalet peng sungah ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bawm an thlakmi ah April thla khat sungah hmunram um tualsung mipi minung pasarih an rak thi, tiah Burmese Women's Union, BWU, pawl cun hminsinnak an tuahmi ah an ngankhum. Mizoram ih raltlan minung 40 in sungdoknat an ngah. India ram Mizoram kulh Saiha District Khekhung khua ah Chin ramkulh Paletwa ihsin ral hong tlantu sungah minung 40 hnak ih mal lo pawl cun sungdoknat le malaria nat an ngah, tiah raltlantu pawl cun an sim. Paletwa peng ihsin Mizoram kulh ih ral hong tlantu pakhat cun hi sungdoknat le malaria nat ngahtu pawl hi a hleice in thi ṭhaṭha a nei lotu nauhak le kum upa lam pawl in nat an ngah cuang. Hi nat ngahtu pawl cun vitamin ummi ei in a nei thei lonak le an thisen a tlak niam ruangah tu vekin nat hrek an ngahnak a si ih a liamcia April thla ihsin a thok zomi a si. Nuihnawi fawp lai naute le nauhak kum upa lam pawl in hi nat hrek an tuar ih tufangah Khekhung khua ah beunak hawl in raltlantu sungah minung 40 hnak ih mal lo pawl in hi nat hrek an ngah a si. Nat hrek an ngah vete in an taksa a ṭum ṭawl ih an thisen khal a tla niam thluh. Beunak hawl in raltlantu pawl cun tuamhlawm awknak ding sivai an neih lo ruangah le tuamhlawm awknak ding tangka an neih lo ruangah sivai lamah nasa zetin bawmhnak an ṭul vekin sivai thawn an tuamhlawm awk thei lo a si ahcun an nat khal a besia sinsin thei ih an nunnak tiang khal a liam thei, tiah sibawi lam cun an sim. Tu vekin hnaṭuan ding a um lonak ruangah le tangka lak lutnak an neih lo tikah sivai thawn an tuamhlawm aw thei lo. Tuamhlawm awknak si vei khat dawh tikah India tangka 4,000 a si lo hmanah 5,000 an cem. Nat khamsi le nat ngahtu pawl in si dawtnak ding hrang tangka an neih lo ruangah nat hrik khal a karh deuhdeuh. Curuangah a ranglamin sivai lam bomnak kan ṭul zet a si. Khekhung khua ah hin Chin ramkulh Paletwa peng ihsin beunak hawl ral hong tlantu inn khi 139 an um ih, cumi sungah mipa minung 250, nunau minung 275, an zate minung 525 an um, tiah Paletwa peng ihsin Mizoram ih ral hong tlantu pakhat in a sim. India le Pakistan an kap aw thawk ih nasa tukin boruak a sosang. Pakistan le Pakistan uk bepmi Kashmir hmunram ih hmun kua ah raldonak vanzam le missile thawn nasa tukin kan kap, tiah India acozah cun May ni 7 zinglam ih press conference an tuahnak ah an sim. India acozah pawl in press conference an tuahnak ih an relmi ahcun Pakistan ram parah ralkahnak vanzam thawn do awknak kan fehpi thawknak hi May ni 7 zinglam, India caan her zinglam nai 1 le minit 5 ihsin nazi 1 le minit 30 tiang, minit 25 sung rei do awknak kan fehpi ih kan bahnak hmun kua cu kan tumram vekin ṭha tein kan kap suak thei. Raldonak vanzam le missile thawn nasa dik kan kahnak hmunram hi kan ral pawl in hngetkho zet ih umhmun an khuarnak a si ti ih kan zumnak le kan rinsanmi thuthang latu pawl ih in simnak hmunram ih kan kahmi pawl a si ih kanmah in khal kan ral pawl umnak rori a si tiah kan pom hnget. Kan tumram cu hlawhtling zetin kan kap suak thei, tiah India acozah ralkap sung ih officer minung pahnih a simi Colonel Sofiya Qureshi le Air Force Commander Vyomika Singh cun press conference an tuahnak ah an sim. Press conference an tuahnak ah cun India ramdang pehtlaihtu Foreign Secretary of India Mister Misir cun Pahalgam ih khualtlawng mipi minung 26 thattu le Pakistan ram pawl cu ṭha zetin pehtlaih awknak an nei. Tuvekin nasa zet ih do awknak kan fehpinak ih a san tla cu Pakistan le Pakistan hrang ih ralthuam kaitu pawl ih hmalaknak ruangah a si, tiah Foreign Secretary of India Mister Misir in a sim. Asinain ziangvekin hih misual ralthuam kai le Pakistan ram ziangtin pehtlaih awknak an nei, ziangvekin hmalaknak an nei tlang, tangka zianghmuah in an sang, hih misual ralthuam kai sungih an hotu hi zo a si timi cu Foreign Secretary of India cun relfiangmi a nei lo, tiah BBC thuthang cun an tarlang. Hi thu ah Pakistan ram pawl cun Pahalgam ih khualtlawng mipi 26 thattu ah kannih Pakistan thawn zianghman pehpar awknak kan nei lo tiah an el ih theihpinak le a fumfemi cahna catlap pawl nan neih a si ahcun in hmuh uh, tiah India ram hnenah dilngennak an nei. May ni 7 zingpit te ah India ram pawl in raldonak vanzam le missile ralthuampi thawn Pakistan ram an kahmi ah Pakistan rammi le sa minung 26 hnakin mal lo an thi ih minung 46 pawl in thidok nung ngan in hriamhma an ngah. Cuvekin kannih Pakistan ram pawl khal in leilung tlun ih hmin langsar sungih tel raldonak vanzam tel in India ram pawl ih neihmi le mithahnak ih an hmanmi vanzam panga kan kap thla ngah ve. Cumi sungah Rafale raldonak jet vanzam pathum, SU-30 pakhat, MiG-29 pakhat le Heron drone pakhat a tel, tiah Pakistan ralkap thuthang hrampi pawl cun an sim. Hi thil thlen dan tla cu a liamcia April ni 22 sun ih hmunram thu ruangih ṭongkam el awknak a rak suahnak hmunram Kashmir ramri pehtlaih awknak India ram lam deuh Pahalgam ah misual ralthuam kai pawl cun Hindu biaknak sungih tel nan si maw ti thusuhnak an tuah hnu ah khualtlawng minung 26 pawl cu zoh mawi lo zetin an rak that. Cutin India le Pakistan ram hnih karlak ah nasa tukin buainak a suak ih tu ahcun a tak rori in an kap aw zo, tiah Reuters thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.